Ah ben, a l'epòca, lo país èra tot trabalhat, comprenes, i a d'activitat, tot lo monde fasiá lo païsan. E ben, lo monde avián un pauc de tot. Avián un pauc de vinha, un tropelon, fasián quauques manhats, e pièi avián los òrts, fasián los tartifes, pièi i a de chastanhas, i a bien de chastanhas. Lo monde las fasián essujar, e las prumèras las vendián frescas, mas après las fasián essujar per los pòrcs, e pièi ne vendián de blanchas. E ben, la chastanha aquí, qu'èra la prumèra dei Vans, que les aubres que i a aquí, que la precòça dei Vans, e pièi i aviá quauquas aguilhonas dins lo grès, mas i a bien de varietats qu'èra per los pòrcs, que fasián las barbançonas, las porretas. Oui. Las aguilhonas fasián bien dins lo grès, quò es una chastanha que se vendiá bien, un pauc mai, dison. Mas davant la 40, qu'èra dificile per anar en marchat ai Vans, i anavan de carreta o a juèc de carreta. E ben, de suite après las vendimias, las prumèras las escodián un pauc, per que fuguèsse bonura al debut octobre, pendent las vendimias, dison. Mas après, esperián las vendimias per las puèi acampar, las acampavan pus tard que ara, perque quand avián fach las vendimias, se vendimiava bien pus tard que ara. E pièi on acampava la fuèlha d'amorièr per las chabras. E alòra on chastanhava jusca a Senta Caterina. E tot aquò si fasiá en familha? Ah ben oui, tot lo monde fasiá en familha. De quauques còps, on ajudava un pauc mai vesins, quand même, mas chacun fasiá quò sieu. E alòra on portava lo dinar e on fasiá chaufar la sopa amb un pauc de fuòc e on manjava defòra. D'acòrd. E un còp acampada? E ben, un còp acampada, quand quò se vendiá un pauc fresc, ne vendián quauqu'una, mas la fasián essujar a la cleda. E tot lo monde aviá sa cleda, e la fasiá essujar, e pièi après on las pisava. E alòra las traças, on abilava pòrc, las brisas, es anhèls, e las blanchas las triavián quand quò se vendiá un pauc. E ben, la cleda, aqueles qu'avián de moyens avián un apartament solet, un pauc independent, perque e cau lo fuòc. Nosautres èra aquí dins qualques membres, mon Dieu, mas qu'èra una bèla chaminèia, ont que aviam metut de grilhatges, e alòra las metiá a chastanha e las metiá de fuòc dessota, doçament, on tachava ben que s'arrestèsse pas jamai. E pièi quand on metiá de frescas, pièi on las virava, metiá las pus frescas dei fons e metiá las autras dedins. Per las pisar, n'ai agut pisat la brusca, mas pas bien, quò, un empestèu la brusca, mas dins las annadas 30 i aguèt quauquas machinas a pisar. La prumèra qu'èra de machina a braç e a dos, qu'èra un esquinta-crestian. Mas enfin, quò n'avançava un pauc mai. Pièi, dins las annadas 30, i aguèt quauquas machinas de motor. Alòra, lo menusièr n'aviá una qu'aviá un motor, e i anàvem, pièi lo monde, n'i a un que veniá faire davant la pòrta. Aquí, qu'èra bien mai. Quand on las pisava la brusca, quò ventada après, quò, lo ventaire, quò fotiá un possieràs, mas enfin, lo trabalh lo penava pas. Ah ben, l'ivèrn fasián, d'abòrd, la prumèra que tombava, la plomaián e pièi la manjaián a miègjorn, quand venián de l'escòla, ma mèra nos fasiá de chastanha plomada, e on se regalava. E après, quand quò veniá après, quand que las essuchas, on fasiá de cosinar. Alors, e quò pendent la guèrra, quò n'èra pas bien, aquò. E alors, n'i a que fasián una preparacion per la femna, aquò, la fasián trempar, la chastanha, après on levava un pauc lo fum aquí. E l'après, fasián, i metián de lach, e quand fasiá, quò nos teniá bien. E oui, enfin, pendent la guèrra, quò nos fasiá nòstre manjar, la chastanha. E lo bajanar? E ben, nosautres apelem de cosinar. N'i a que dison lo bajanar dins lo Gard aquí. E disiá de bajanar, coma, sai pas coma s'apelava, d'aquí de vèrs Sent Ambrèis qu'aviá escrit lo bèl Chastanhièr, dins lo bajanar, mas nosautres apeliam lo cosinar. D'accord. Aquò's la mèma causa? Aquò's la mèma causa, oui. E oui, on a chacun un pauc sas abitudas. Nosautres sèm la Cevena, la petita Cevena ardechoesa. Sèm un país que li possa de tot aquí, tot aquel contrafòrt. Vas 20 quilomètres de pus naut, i a pas, a Val de Mosèu, i a pas ges de frucha, o pas gaire. Tandis qu'icí, de la sarèira, que comença la sarèira, lo pom, la pèra, la figa, le rasin, e ne'n passi, de tot. Ah, on parlava pas de rentabilitat, on tachava moyen de poder rejónher los dos bots. Ah, ieu quand ère jove, qu'aviá 10 ans, e lo monde avián pas de gròsses revenguts, pas de bèlas cavadas de vin, puèi aquò se vendiá pas dins las annadas 30. I aviá, lo trabalh èra pas bien pagat. E lo monde viviá de costum, se fasiá pas bien de preses. Mas enfin, lo monde manjava, quoi, aicí i aviá de tot. E possa de tot aicí. Tot, ja. On aviá de tartifes, de chastanhas, d'ortolaias, de rasins, de sarèiras, i aviá bien de frucha. E debut semenaiam lo pòrre, las caròtas, las ensaladas, e pièi a la fin d'abril semenaiam lo favarin. E los favarins los aviam a debut de julhet. E pièi on semenava, plantava de tomatas, per lo primièr d'abril on achatava de cebas per plantar. On aviá de cebas. E pièi on achatava lo mens possible. D'abòrd anava pas achatar d'ortolaias primeur, e on s'i metiá dos per aver de n'aiga e un chaval, e una miòla. E quò, e se fasiá bien a braç, e pièi i sacuòl. Se portava i sacuòl. Tot se portava i fai, per dalhar, on dalhava la dalha, on acampava, on fasiá de bala, e on rentrava aquò dins la fenèira. Enfin, qu'èra de pòrt, coma corrièr, on preniá la carreta. E ben, i aviá pas que de prat natural. Se semenava quauque carrat de lusèrna, e tre pauc. E ieu, de quauque cossatge un pauc argilós per la lusèrna, senon l'èrba ganha d'abòrd, que on còpa pas longtemps. Se semenava un pauc d'òrdi per faire d'orge perlé, per faire la sopa. E quauque, pendent la guèrra se semenava de sèja. Se fa un pauc de blat, de pan, autrament lo blat fasiá pas aicí. Se semenava un pauc de pamola o d'òrdi. Après los tartifles, mès qu'èra parelh, quoi. Quand ne cosiá, quand ne cossó. Quand qu'èra un mièg còp a la lèia, quand qu'èra bien solejat, e l'après-dinar, ne cossó, mès qu'èra pas de petitas quantitats. Cossí serviá, anàvem i molin per lo faire plomar, i plomador. E aquò n'aviá de sopa per l'annada, l'ivèrn. On la fasiá sota l'ivèrn, quand i aviá pas, quand lo chòu èra gelat e tot, perque se plantava bien de chòu. On manjava de sopa de chòu, de raba.